Pronto, qui negozio di computer, se ti 'm ciami un mouse it don pa un giari, come posso aiutarla? Ciao, avrei bisogno di un preventivo. Per cosa? Computer. E còsi it na fè? Son afé mè. Nò, ma ant ël sens còsi it serv a fé, ma se nò come i fass a fete un preventiv, bërgnòch? Giust, giust, t'has rason, t'has rason. Eh, lo sai che i hai rason. Alora, mi i hai da manca d'un computer për video editing, ma ch'o vogna ben anche për remote work avend un virtual team an mòdo che peussa deuvré ij online collaboration tools. T'hé capì? I hai capì un cazzo, it parlavi con mi? Sì, i hai dite còsi i fass col computer. Ma it parlèisse anche come it mangi, magara capiss cheicòs, bambas. Ma alora am serv un computer potent, ecco. Ben, alora it dogn un computer, peui it o pòrti an palestra, almeno it a chiti ëd rompeme ij cojon. Ma senta, fa nen lo spiritos, ti it fè 's preventivo o nò? E va ben, ma venta che it passi fin da mi an negòssi, però, mica peuss ditro për teléfono. Ma scusa, it peurie nen mandeme un electronic mail, na PEC, un file sharing, WhatsApp? E ti it peurie nen andetro a pié ant ër cul? Come? I hai già dite che quand it parli i capiss nen. E va ben, alora disme quand i peuss passé da ti. Ma passa quand it veuli, che it sapi ch'a 7 ore i sèr, quindi se it rivi a s'ora lì it mand peu via a càuss ant ël bale. Va ben. Comunque ant la workstation i hai peu anche da manca dël network interface controller për la broadband. Ma sèto che it sopòrt pì? Ma da bon, schers nen, eh? Ma i hai dite còsi i hai da manca, scusa. Alora peuss dite ëd còsi i hai da manca mi? Eh, còsa? Che it fassi furb. Nò, alora... Oh, dame giù ël teléfono.